Aslam d lxir fell-awen a leḥbab. Ass-agi nuɣal-d i tikkelt nniḍen i wakken ad nkemmel deg iḥricen i d-nettawi umu nsemma ayen uran d wayen nnan. Aḥric amezwaru, ha-t-aya, ad t-id-nawi ɣef Ccix Muḥend, tudert-is, lakk d wayen i d-yenna. Tazwara n tmeddurt n Ccix. Ccix Muḥend s yisem-is aḥeqqani, Muḥend At Lḥusin, ilul gar useggas n 1830 d 1840, neɣ cwiṭ sin ɣer da, di Texlict At Ḥmed n taddart n Taqqa, di lɛerc At Yeḥya. Axerrub neɣ adrum-ines n At Lḥusin. Deg-s tlata yexxamen. Llan At Belqasem, At Ɛmara, At Ɛisa. Ccix deg uxxam At Belqasem. Baba-s d Muḥend Lɛerbi At Lḥusin. Yemma-s d Lalla Malḥa Tabuzehrirt n uxxam n Sidi Muḥemmed neɣ Sidi Mḥemmed Uɛali, si taddart n Buzehrir deg At Frawsen. Yesɛa tlata yessetma-s, yiwet ladɣa mechuret, ssnen-tt akk medden, d Lalla Faḍma, yugar-itt Ccix di leɛmer. Tuɣ Meqqran n At Ɛmara, si Ɛedni. Tayeḍ d Faṭima. Tuɣ Ṭṭaher At Belqasem, ma d tis tlata, d Ɛwica, tuɣ argaz n At Ɛmara. Asmi yella Ccix Muḥend d aqcic, yella d ameksa, am netta, am arrac n lweqt-nni. Qqaren-d, mi yeksa alamma d tameddit, ad d-yerkeb ɣef yiwen deg yizgaren-nni i yeksa. Zik i yebda yettnadi ɣef ttuba, ɣef lecyax d iderwicen. Baba-s ur t-iwufeq ara, ur yebɣi ara imi Ccix Muḥend yeḍfer tikli-nni. Di sya ɣer da yeqqar-as: "A Muḥend, a Muḥend, ruḥ ad txedmeḍ ɣef yiman-ik, ad tesɛuḍ nnfeɛ. Ur yi-sṭilfiḥ ara d asṭilfaḥ di ṣṣbeḥ alma d tameddit." Lameɛna ur s-isell ara, netta mačči deg ubrid-nni, neɣ d abrid-nni ara d-yawi. Yettruḥu si tmurt ar tayeḍ, ileḥḥu ɣef lemqamat d leswaq d tuddar, netta d kra lɣaci yellan am netta, ddukkulen almi yuqmen tarbaɛt tameqqrant. Ad nkemmel. Newwi-d ameslay ɣef tudert n Ccix, neɣ ɣef temẓi n Ccix. Nenna-d dakken baba-s n Ccix Muḥend ur iwufeq ara mmi-s, imi yetbeɛ abrid-agi merra, yettruḥu ɣef tuddar, yettruḥu ɣef leswaq, yettruḥu, ɣur-s am akken yeǧǧa di lwaǧib ar uxxam, neɣ ahat yettwali-t am akken mačči d amdan ara d-iffɣen yeṣleḥ. Dɣa tagi d taqsiṭ nniḍen kan, d asmi ɣef temẓi-ines, neɣ mi yebda kan akkenni itezzi merra ɣef leswaq, tmura d tuddar. Yiwen ubrid akkenni adfel yekkat. Yeqwa, yekkat s lǧur. Idel-d akk meḥsub tamurt. Yeqqim baba-s n Ccix Muḥend deg uxxam weḥd-s, la yettxemmim amek ara yexdem, xaṭer d lawan-nni d lawan n lexṣaṣ, xuṣṣen lɣaci, netta diɣenna yufa-t-id lḥal akka, yufa-t-id lḥal di lexṣaṣ. Dɣa netta baba-s yettxemmim amek ara yexdem, amek ara d-yawi amɛic. Ccix Muḥend ulac-it. Cwiya kan akkagi, ha-t-aya yennulfa-d. Meɛni mačči weḥd-s i d-ikcem. Yewwi-d tarbaɛt-is d tameqqrant. Yewwi-d inebgawen yid-s, yewwi-d imeddukal-is. U deg uxxam, wis ma yella wayen ara ččen leɛyal. Yeɛni baba-s yeẓra dakken deg uxxam déjà ixuṣ umɛic, u yerna, yerna-d inebgawen. Adfel yergel iberdan. Dɣa yerfa baba-s. Amek ara yexdem? Yewwet Ccix Muḥend s usafu. Yenna-yas: "A Muḥend, tettarraḍ iman-ik d aderwic, la yi-tettabaɛeḍ iderwicen. Nnfeɛ deg-k ur yelli. Ttif xir win inegren, wala win k-isɛan." Dɣa yebda Ccix Muḥend, yessaked-d baba-s. Yenna-yas: "A Muḥend Lɛerb At Lḥusin, aḍellaɛ n tbexsisin, yettnaɣen inebgawen ur ten-issin. Ɛuhdeɣ Rebbi, ar d as-tiniḍ, wagi ɛni d nnbi wis sin." Ad as-d-alseɣ, yenna-yas Ccix Muḥend i baba-s: "A Muḥend Lɛerb At Lḥusin, aḍellaɛ n tbexsisin, yettnaɣen inebgawen ur ten-issin. Ɛuhdeɣ Rebbi, ar d as-tiniḍ, wagi ɛni d nnbi wis sin." Nenna-d dakken tamedyazt-is d tamedyazt yufraren, u d tamedyazt yeččuren d tamusni, d tamedyazt yettrebbin, d tamedyazt inehhun. Dɣa imi d-nenna Ccix Muḥend d win yefkan azal i ttrebga, d win yettrebbin, mi ara tawḍeḍ ar din, mi ara tesleḍ akkenni yettmeslay-d, inehhu-d, d yiwen ccix, d yiwen lɛalem, ideg yezmer bnadem ay akken yebɣu yanef, lameɛna d uleqrar ad d-yuɣal s abrid, ma s irgel, yerra-t-id Rebbi s abrid. Wagi d yiwen akkenni uxuni n ccix n At Wasif. Yesɛa mmi-s ur t-iḍuɛ ara. Dɣa iruḥ ar ccix. Yenna-yas: "Anɛam a ccix." Yenna-yas: "Sɛiɣ mmi ur iḍuɛ ara." Yenna-yas ccix: "Ila ad as-nceggeɛ i weqcic-agi ad d-yali." Armi d yeggas, ha-t-aya iruḥ-d uqcic-nni. Akken yewweḍ ar zdat Ccix Muḥend, d acu s-yenna? Yenna-yas: "Lɛeslama-k, a baba-s n baba-s. Lɛeslama-k, a baba-s n baba-s." I tura, diɣenna, Ccix Muḥend, ma akka d-nenna, yettweḥḥi, yettrebbi, d bu tmusni tameqqrant, meɛni diɣenna d aḥeqqi. Tura neqqar netta d lɛebd yeɛni yettweṣṣin daymen imeẓyanen akken ad ḍuɛen imɣaren neɣ imeqqranen. Meɛni diɣenna, amecṭuḥ ilaq ad iḍuɛ lwaldin-is. Lwaldin diɣenna ilaq ad ilin d amedya zdat warraw-nsen. D nutni ara d-ittbanen, wwin-d abrid iweqmen, ilaq diɣenna ad ḍuɛen arraw-nsen. Am lecyax n tura neɣ n zik, akkagi ilaq ad yili ccix lɛali. D win yettqadaren inelmaden neɣ igad yesɣaray, akken ad qadren diɣen wid akken yesɣaray akken. Ilaq ad yili leqder d ameqqran gar-asen. Xaṭer ma yella s irgel, ccix yella qessiḥ ɣer wigad, ɣer inelmaden-is, ur zmiren ara ad as-smuzgten. Ɣas ulama akken qqaren akken c'est réciproque tura, wagi d ayen ibanen. Ula d lwaldin akken. Ɣas akkenni, ilaq amecṭuḥ ad iqader lwaldin, ad iqader win meqqren, ad iqader, lameɛna diɣenna, ilaq diɣenna lwaldin-nni d widak-nni meqqren, ilaq ad d-fken une leçon, ad d-fken, ad ilin meḥsub d lɛibad iquddren iman-nsen, iquddren arraw-nsen, iwakken ad qqimen, am akka d-nniɣ, d amedya, ad ten-tebɛen warraw-nsen. Xaṭer ma ulac, ur yelli, ma ulac ad ttemyandin kan gar-asen. Ulac wara iḍuɛen wayeḍ. Ɣef wayagi i s-yenna Ccix Muḥend, mɛa yir lwaldin, tebɛen ddin. Dderya ad tḍuɛ lwaldin. Mɛa i lwaldin itebɛen ddin, dderya ad tḍuɛ lwaldin. Ad d-afen abrid i ara ɛeddin. Meɛna yir lwaldin iɛuṣan ddin, dderya ad tɛuṣ lwaldin, gar-asen ara ttemyandin. Yenna-yas ccix, yelha mi ara yilin lwaldin tebɛen ddin, dderya ad tḍuɛ lwaldin. Ad d-afen abrid i ara ɛeddin. Mɛa yir lwaldin iɛuṣan ddin, dderya ad tɛeṣu lwaldin, gar-asen ara ttemyandin. Dagi tura, Ccix Muḥend d yiwen yeẓra amek i ilaq ad qeɛdent twaculin, ad qeɛden yexxamen, neɣ ad yili leqder gar iɛeggalen deg uxxam. Amedya, yiwen n At Hicem akkenni, yemmut gma-s. Yeǧǧa-d aqcic akken meẓẓi, iṛebba-t-id ɛemmi-s neɣ wergaz-agi, gma-s-agi n wergaz-nni yemmuten, armi meqqer, ixdem-as lxir aṭas. Meɛna asmi meqqer uqcic-nni, yuɣal izzi-d ɣef ɛemmi-s, yesserwa-yas lhemm. Akka, imehbal-agi llan ama zik ama tura, ama di tsutiwin i d-iteddun. Netta amek ara yexdem urgaz-agi? Iruḥ ɣer ccix, icetka-yas. Yenna-yas, yeḥka-yas. Dɣa yenna-yas Ccix Muḥend: "Aw Hicem, ili-k d lfahem, ddunit tesseblaɛ am yizem. Kra n wayen ixeddem bunadem, ama d lxir, ama d lhemm, i uxxam-is kan i izeddem." Ccix Muḥend, nenna-d d yiwen lwali, yeẓra lewqat ifhem, yeẓra lewqat ttemsetbaɛen, ur ɛdilen ara. Yal tasuta temxalaf d tayeḍ. Dɣa icar ɣef leqrun i d-iteddun. Netta imir-nni iɛac donc les années 1800. Nezmer ad s-nsemmi lqern wis 18 akkagi. Meɛna diɣen ad s leḥsab, amek s-qqaren akken s tlalit n Sidna Ɛisa kan, nezmer ad d-nini lqern wis 18, imi ma txedmeḍ akka leḥsab-agi nniḍen, leḥsab yeɛni s ccuhur lhijriya d lqern nniḍen. Netta balak ahat tezmer ad d-tiniḍ iɛac di lqern wis 12, wis 11, wis 12. Lqern wis 11 akkenni. Dɣa imir-nni d as-inna, ini-as Ccix Muḥend, ini-as lqern 12, ul yella, tagmat ulac. Lqern 13, lxedma tella, tawant ulac. Lqern 14, wara yemmten yella, wara yenɣen ulac. Ihi nekkni nezmer ad d-nini aql-aɣ di tneggarut-agi. Ad d-ifk Ṛebbi tuṣṣra. Ad d-ifk Ṛebbi tuṣṣra, yefka-d liser di ddunit. Yenna-yas daɣen, laxer n zzman ad ɛicen at ẓegwa, at tregwa, d at teqqel n ṣṣniɛa. Deg la s-qqaren at taqel leṣnayeɛ. Yenna-yas ccix, laxer n zzman ad ɛicen at ẓegwa, at tregwa, d at teqqel n ṣṣniɛa. War taggara, wagi d awal ihi neɣ d lemtel i s ara nekfu, yenna-t-id Ccix Muḥend, yenna-yak laxer n zzman ad d-yegri ufellaḥ d mmi-s d win yettaṭṭafen imi-s. Laxer n zzman ad d-yegri ufellaḥ d mmi-s d win yettaṭṭafen imi-s. Aḥlil. Kra dinna d ayen i ahat i nettidir, d ayen ddrent tsutiwin-agi iɛeddan, d ayen i nettidir nekni tura, d ayen ara idiren i d-iteddun. Lwali, am akka d-nenna, d lɛebd i yettcaren, i yettweḥḥin, ma diɣenna Ccix Muḥend Welḥusin isdukkel-itent akk. Ɣas nenna-d akkenni, nenna-d d akken d aɣerbaz n tmusni, yesselmad taqbaylit, yesɛa lefhama meqqret, yefka-yas-d Sidi Ṛebbi, iwelleh-it ar wayen ilhan, meɛna diɣenni d win i yettṛebbin, d win i yettcaren, d win i yettafen. Ikeṭṭer-as, yefka-yas-d Sidi Ṛebbi, yessaɣli-yas di ccan-is. Ad d-ifk Ṛebbi sser d liser, d lehna d talwit. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, ttḥadaret iman-nwen.